Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala rasulinal Mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamualaikum pammasena alena pangaji Rahmatia. Engka tu aga senna mancaji apparadding. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mauti wa'idha. Mabbali nasang amatengnge nasang muala pangaja nasang Nabi. Iyaro pangajae duang rupa. Engka pangaja mabbicara, engka to pangaja mammekko. Pangaja mabbicara akorang. Makkedai akorangnge, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu." Udangi Muhammad ummamu, makkeda iyaro to mana ko mate. Lari mana pura mate nanti. Fa innahu mulaqikum. Namu maga batena to mate, pasti suruntu. Yang kedua, pangaja mammekko yaitu kematian. Oleh itu pada malam ini, sebelum saya lanjutkan acara takziah, beliau di mana baca dulu Fatihah alena pangaji Rahmatia sebagai tanda bettuanna wedding bagi alena pangaji. Wa ala alihi wa sahbihi ila ruhatil latifatil marhumah iya pangaji Rahmatia. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Kemudian, ko bicara ki amatengeng, tentu aga senna ni, to mana ki mate. Jadi, engka tu tau lo mate, ni to mana. Namo ustaz iya tau mate. Yang paling takut mati itu adalah ustaz. Jadi, kalau dia tau mate itu, waktu itu dari sekali ya, siapa mate. Si Lutu walaupun mau, aku iya sama mate. Iya, mana kak? Iyaro tu nasempanya, nasempana nggak biasa mate. Tapi itu ustaz ya. Ega masalah utama. Mana kana sabari samanya, kalau lalu demi sana, dasarnya amate. Mate ko mate ki maga mata. Makkeda iya amatengnge, de wedding aga senna dilesiri. De tau dikimi to mate. Yaki maga dianggo ka mate. Mate mana mate ko mate, kilo mana mate. Nah, itu gaga doangi ko mate, gaga doang. Ayana bettuanna engka ki di lebona tana yede, ari sappa asalamakeng aja. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pura dio pancaji bana seko rupa tauwe, jingi si rupa tauwe sangadi massompa. Ai sama sompa, melo mana ki salama. Jadi lino ye depaki bawang, makoraga di lino. Di lino ye depaki massappa amala. Di lino ye depaki bawang senna madoko. Aga asal mangka ya, ya natu pigo deceng, tekan tapi sangkan apa. Aga nasang Nabitta khasiral musawwifun, khasiral musawwifun, khasiral musawwifun. Dina gaga bangsa rugi, dina gaga bangsa domo, dina gaga bangsa cilaka. Ya ko engka tunda ya Rasulullah. Dina melo sadar, dina melo toba. Nah, itu kemana dengan diri? Jadi lino ini siapa kita bagi lino? Namo peki kilo, namo maga batita makkeda sedilino, namo maga batita parki bolata, namo maga batita betul mau usaha ki, namo maga batita baroba, namo maga batita mabbura ko narapi ajjaleta, lokan e. Alena pangaji Rahmatia, madeceng jokkana. Mai pang deceng jokkana, di sana dicemme, digokangi sesuai dengan ajaran agama. Dicemme, disempajangi, didoko, ini jasa diangkrai lemmo, didoangeng, apalagi kita aja. Ya ini, ini di sana tu. Jadi cuma mau mate. Jadi di sana agama tu anatta, jampa memoki matu anatta, anatta jampa memoki matu anatta. Apalagi paling di anatta. Cilakana cilaka. Engka mangko kagirang, ya, ko mate to tona. Engka biasa nagira di sawah to mate. Mana kan? Nasaba ya nasang. To mate, dia pada gira, alena musyrik. Dia no, dia nasang. Nah, cilaka, cilakana cilaka, ya, ko sana, ko pernah kiana mate. Oleh itu, tentu senna, melo mana ki salama. Tentu de gaga melo ka ranaka. Niki ka senna biasa tu, nissengni makkeda anu salah natu pigo. Ya, anu salah natu pigo. Makana makkeda Nabitta khasiral musawwifun. Dina gaga bangsa rugi, dina gaga bangsa domo, dina gaga bangsa cilaka, dina gaga bangsa bongngo. Dina jama sergina, niga, tona tunda pigo amala, na tunda pigo deceng, na tungka-tungka pigo dosa. Nissa makkeda dosa na pigoi. Nissa makkeda anu salah na pigoi. Ini gaga cilaka nasang Nabitta pada-pada mabbasa. Makkeda senna, ko melo ki salama, ini passalama ki. Lagi maka lagi, ko mangaji ki nengjingan ni, salama ki, tanda iyatu mappassalama nengjingan. Iya tu mangajinga, iya tu dagajinga tu mate, pertama-tama wae. Iya berarti ke komanda ki, ada sana, iya tu coba-coba ni tu. Nah, mereka coba-coba ni kongki contohna, cara supopo na katolo. Nanti kan takinna. Iya tu baca Qurannya. Namun di ketemu lagi katellu, di kesepuluh, ketemu lagi baca Quran, berarti sempajang, tiga urusan ya. Terus kita lihat, nah, dia katellu, kamu apa katellu, nah, kita sempajang, sudah salama. Ternyata dia mau kita pasalama ki. Iya pasalama kita. Nah, coba siapa ini? Siapa ini? Atau lokki di luar negeri? Lokki di Singapura, lokki Malaysia, nah, dia paspor. Ikikan ni. Mana paspor? Tidak ada paspor. Ikikan ni, pedangnya tu mau dengan jinga ka, tempat baca Quran. Namau ke 100 tempat tak kita di tahun pun Malaysia. Tapi ko engka paspor ta, engka muta, engka tunjukkan. Anak hijau kamu bertolak sana kau pilih ni. Ini pasalama kita. Betang pasalama kita tobakan ni dosa engka. Pada sini amalata. Kemudian pada sini pada. Dosa yang paling berat adalah dosa sesama manusia. Iya tu berat itu. Baik Allah Ta'ala, hamba tobat. Ada nasa Nabi ta zambu yugfaru, wa zambu la yugfaru, zambu yujaza bihi. Iya tu nasa dosa Nabi ta tellu rupa, dosa tidak ada perang, dosa hata na hidup apa. Gampang ya. Udah sana ke dosa hati Allah Ta'ala. Udah pergi masa pada terlambat tobat, ya. Gampang engka apa-apa masa pada terlambat. Tobat kan ada perang lagi. Tapi mata terbuka. Pak Makku itu kan lama nak mau toba, pabiare sana. Ya, pabiare. Dia mau tahu nak cicip orang ni, orang ni ada rasa kita. Main dia mau hasan, kau ini Allah hasan. Itu masa makanya maka tu saya semua kan. Jadi iya tu dosa yang mau tahu gampang. Ya, tapi yang paling berbahaya pada tu kata. Zambu yujaza bihi, mualihana tauwe. Mususse tauwe, muganggu tauwe. Ya. Ada sana, iya tu biasa ya orang malangi, matu diri kama ceramah. Jalalu iko imamnya jalalu. Wah, itu kan imam tu. Oke, imam masjid juga, sopo. Oke, imam masjid gitu. Untuk pasti ke imam masjid gitu. Ya. Hah? Pasti ke imam masjid. Iya kan? Kalau macam. Dia imam masjid kan. Jamaah ku ya, saya imam masjid, saya ketua pengurus, ya ketua pengurus, ya imam masjid. Maewa kada ketua. Biasa lo sijago ketua masjid, kalau dia manci ketua apa? Ketua masjid, dia ketua masjid, tenang ketua masjid, ketua masjid, si masjid, dia nama kalau berjamaah, dia limange, dia ketua, dia apa kan, dia nama kalau. Mana kan, lo ketua masjid, lo cuma berjamaah, mana kasus sama siapa, sama pengawan. Maka angkat ketua masjid, si orang pengawan, kalau dia nama kalau berjamaah, dia. Ko kasi bapa ko basa na taiwan, na bapa, iya, maka ko sama dia, menurut kami. Cuma ini, orang angkat kata tahu, nama masjid, dia kasih cara apa nih? Apa panitia? Apa panitia? Dia siapa ni, Mak? Masa dia panitia pun nama masjid ini kemana tu? Dia kan di masjid panitia siapa? Dia panitia, mana dia, nama masjid itu iya. Tapi nak pun tampil ya pun. Itu masjid dia, kata kita dia, dia cek, ini mati jadi kok. Sila. Ya, sana kerja sih. De pa imang, ilo ki pataba mo ki, mappamu tette 10, tu tette seribu ni. Jadi nak apa lagi? Ya, kita tak bisa juga. Maka masa nala, nala zaman imang ni. Assalamualaikum. Jadi tanpa kami, kita tak sama-sama lesi. Ada jawab. Jadi apa? Imang itu aku malah. Itu sih mau mega kota. Ya. Jadi dosa pada terpatu bahaya tu. Itu imang itu. Ya, ko imange, ko mabbarusa ke pitara, ko mega, waalaikumsalam, ko mati. Salama. Ternyata ko, coba-coba mo. Itu ilustrasi ko bawa. Lo ko boleh malah, alhamdulillah malah. Lo ko boleh malah, alhamdulillah boleh malah rasa akal. Enggak rasa akal. Itu ilustrasi ya, itu masussa. Ibu bawa. Lo ko malah, itu salama, dia boleh malah, itu insyaallah tadi ini. Nggak bisa nih, Pak, ya. Lima toka bisa. Tuh, ya, itu. Itu biasa masigi cuma mamuru. Katakan, memang, juta kalau ada masa kepitara. Ya, namun ya, tengah ramalan, kurang beda, saya kayak panik, apa tuh? Untuk melakukan masa kepitara, kemarin itu salama anu mau. Buat dia dari ngamale. Merdeka, pada kata rugi ko, itu penceramah. Maka maseng iya maccerama, mali usappa, iko ro salama. Nanti aku nanti maccerama to, jadi pasalama ka. Iya, maka maseng iya mappalalo sappa, ka itu gitu. Jadi, iya gaji, maccerama kita aja to. Ini mau ini, iya, aku mau ini, itu nih lah. Iya, karena lebih tadi, kalau ditolak, Pak, dia. Iya, nomor ini, itu dari awal. Nah, nanti ngalih mau, itu tadi nggak bawa, bukan lagi. Tapi yang ceramah lagi. Maka tadampa lagi Allah, pertama tentu memang alena panggajara, alhamdulillah, alena guru. Masalah alena panggajara, mana panggajara. Sebenarna iya, bicara saya motong lah, di Pak Capur, guru, teman ceramah, dia kasih luka, aku ceramah. Tapi iya naseng gurutta, iya. Jadi iya naseng, disuki memang bicara. Tentu memang salama. Jadi salamakeng ni, ko ipangkaukenta iya. Pangkaukenta mo. Aga naseng terlota, iya tu naseng idi mani paggau. Namo maga cata, namo maga gelarta, namo kiri panrita ulama, tapi ko pangkaukenta sisala korangnge, de mu salama to mati. Tanne rodo asanna, gelare, tanne kie, tanne mede pasalama, ipangkaukenta pasalama. Adanna gurutta, idi mani paggauki. Nabitta makkeda, "Ad-dunya mir'atul akhirah." Ko lo ko mita to salama di akhirat, ita pangkaukenna dirino. Maga pangkaukenna, maga wate massappa dalle. Biasa iya. Itu kan kepala wattu. Ko biasa massappa balikka, massappa balikka. Matu iya massappa bali. Buruka maccerama lo. Di akhir bulan, bulan Ramadan dari Ampelo. Ada iya, nasa Ampelo, maccerama. Iya, di berbeda iya. Nasa, masih dia maccerama, tania, berbeda. Iya, dia wali iya. Dia wali. Tau mana sih, anu, na sakka pitta, itu sakka pitta. Iko di mana saja, dipakai miskin. Namun guru mangaji, diatteng dinali. Ada usang pakke miskin, ka makkai guru mangaji. Engka guru mangaji, ustaz, paccerama, apala korang, imang tarawe, temme korang malani. Tadi 15 juta naruntu ni, tapi yang mangaji lebih kurang lagi, na mana kita mana. Yang paling berat dosanya itu adalah orang yang pintar membaca Al-Quran, adalah guru mengaji dan ustaz, tapi mengambil yang haram. Dulu tamar anak itu, nah, ini pas sumpah berharga dan senang. Biasa gini, to? Jadi, udah semita, gitu, apa? Kemarin itu, dua malam yang lalu, lebih ke mata sih. Tapi lo ka apa? Ustaz, jataran pe, na jataran pe. Kemana ya, kan? Oh, iya, itu semacam apa? Jadi, apa sedang lagi? Sedang lagi. Maka ibu, mana, doka, kemana, nasa? Enggak, talomo ka? Dia lupa kita talomo ini. Bukan ustaz. Iya ustaz ka? Nah, saya itu kan bilang, "Saya tidak, saya juga punya harga diri." Punya harga diri. Na telepon sika, mari kita sama ini, nanti mana kita e? Makka, makka ki lele mu maccerama, maccerama e? Iya, ada apa to mate ka. Coba maccerama, apa to mate? Iya. Nah, saya mari kan ini kata telepon kan, jadi maccerama e, konsep. Naripaguru apa salama ni lo mato. Na tau e. Iya kan? Wattu biasa maccerama ka, nabici ka, Ustaz, jangan lambe lah dari kemarin. Saya ngomong, "Kan ini aku, jangan dari ceramah." Lo ko salama itu? De pasalama. Iya, makana tak ada apa tadi. De kada mengatakan, iya, paturungni, ma karena salama kada dia. Idi ma ko aja. Wadi mau buat, kamu silaka. Ayo, saya ko mau jadi baik, berarti salama, tapi ko dia tetap kepada dosa, aja na harap salama. Ya? Makana sanna, iya, parellu kita pikkiriki, ko mate ditu, de natu gari naseng toba dia. Dia nggak toba dia. Jadi ini nggak mau. Makana adanna Nabitta, "Ad-dunya mir'atul akhirah." Ko lo ko mita to salama di akhirat, ita pangkaukenna dirino, maga bati pangkau? Magello sempajanna, nanti nulu mangaji, apalagi berjamaah. Bosanna, mate nolo sanna berzikir. Maka lo salama. Apa lah bawang? Iya. Iya tu ko tu mangaji tu, iya ko niki ta mangaji sosok, makkeda Nabitta, "Yatuful malaikat ala qabrihi." Iya ko engka tau simata mangaji sosok, namo sidi aya. Pemate naseng Nabitta, "Yatuful malaikatu ala qabri kama yatufun nasu fi baitil haram." Mattawaf matu tedde sena kuburuna, iyaro to mate siaga tau bana to mattawaf di Makkah. Naseng, na malaika, tenna tau. Cahaya. Bawaki sicahaya to, alaki balo ko disisebbu balo kenal gawe. Engka kesarata cahaya, dega. Iya ko tau, nabi serata dan mampu serata. Niga, to simata mangaji? Tapi iya ko kata si HP bawang mata-mata. Iko maka masa sekali lada mantu pemata. Iya jadi HP, Facebook. Iya maka biasa lokka ri bolana tauwe, de gaga tau. Maseng de gaga tau, "Assalamualaikum, jamat ya. Assalamualaikum, jamat ya." Eh, bola kosong ini, de gaga tau. Sisana massu mana pole kamar anak, eh, anak nomor tanya HP, siapa kamar massu mana tanya, "Aga, Pak, aga, Pak." Coba bayangkan. Iya ko HP ta iya tu simata-mata setiap hari itu iya, itu biasa. Itulah anak buahnya Dajjal itu HP. Apa HP tanah lagi beribadah? Massempajang ki HP tinggal, massempajang apa ma? Asal na de na tau halangi mangaji, massempajang ki mabbala, de na tau sempat lo kemarin kali na HP, HP bawang, aga berita kero, menonton, menonton, menonton. Mana mau bicara nonton, bicara nonton, mau apa? Tapi ko ini, apa? Shopee, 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 Shopee. Matiko matu, timpai matu, ditimpai matu malamu. Makkamu ele, Shopee, Shopee, Shopee. Massempajang mabbala pun, Shopee, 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 Shopee. Biasa iya tu, ini apa? Biasa iya, maka sesa de, kembali dengan ini, itu HP Android. Wattunna HP biasa, maka lo Android itu, maka apa dia? Kau tak ada, ada maka bukan apa? Nah, ini lo, ada kan tu, dia kan yang pajak, dia apa? Lo ki macet, sini di bawah. Iya, mau pada dia, dia mau di bawah, pakai aja, nggak udah, udah ngomong. Sini di bawah. Nggak usah ya, terus ya, pasti di bawah. Makanya kadang kali, iya itu HP, iya itu akhir zaman, iya tu mancaji godaan berat kita. Itu mah bukan apa, anak ya. Termasuk anak ujian, dia nanti sama guru, HP baru mah. Nah, ini dia lagi mau ujian, di Palembang, mana boleh? Kita coba ini sekarang ini, inilah Dajjal yang kita tidak tahu itu HP itu. Kenapa kamu ini, HP ko, kita cerita dengan ini, puskesmas, puskesmas. Tidak ada karena nenek. Buat HP Android. Mau HP foto, nggak tahu baru ya. Udah nggak kali. Karena HP rumah tangga ko masih lolo mabbilang-bilang, astagfirullah. Sedangkan malolo mate, apalagi ko macoa. Iya, maka tak dapat tadi. Yang senang, kalau kita selamat, tak pada sini, tak pada sini, pada sini dua tak kuat. Aja mau tak pada tak kuat. Iya, anda tu ngaku ke makkasolang. Makkeda, engka biasa iye, ima iye, ima. Makkeda, maka baca nasa Sayyidina Muhammad. Nabi baca, bid'ah. Makkeda, deng seng tau iya merendahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko kata makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," bid'ah Sayyidina, masuk kami kapur, kata dia. Gua tak mau jujur ni, dia kau macam, gua tak mau jujur ni. Iya, masyarakat to masih kau disingkan. Kau kan boleh, pokoknya gurutta, massempajang, nggak, kau kumpul di pesantren, dia kau kena baca itu Sayyidina, nanti kau protes. Nah, ketika kau boleh masih kau lagi kau. Nggak ada, ini betapa macet, kau bawa ini timbul tak macam apa kau kan? Nah, iya guru bukan guru. Kita guru nah, mata di topi, maju lagi, no. Iya, mau maceri. Taccicekki tu lao mate, ko sala jokka lammu pada salama. Aga naseng Nabitta, 73 golongan umakku ceddi bawang salama tama suruga. Satattari ko mati illa salah satu sabina firqa. Wasna wa sabina finnar, wahidun fil jannah, wasna wa sabina finnar. Si 73 golongan selamanya masuk baik, astagfirullah. Ceddi bawang tama suruga, 70 golongan tama maneng naraka. Niga tama suruga, apa cerita kuda pun Junaida. Nah, Junaida, niga tama kau ke, cilongi mellau doang, yo, tak pernah di mellau doang. Mellau doang nasa bid'ah, bid'ah mellau doang. Mau makan kau mellau doang, purana sempajang bid'ah. Iko yo tama naraka. Mana ya? Pak Proto, mellau doang, yo, si tampeki. Nah, ini dia, kan makan. Maka aku tu makan, berdoa itu bid'ah, ko massempajang bid'ah, aku mati, jadi mellau doang itu. Pura sempajang, bukan itu, aku talking itu. Mana ka, ada yang makkeda haram mellau doang? Nah, aku makan, ko haram ini mellau doang ko massempajang, haram mellau doang. Mandi mellau doang, datang ke orang mandi. Iya, cari gitu. Nama tanah, tau massempajang, di sini soalnya. Mellau doang purana sempajang bid'ah, baca Sayyidina bid'ah, mammudu bid'ah, mammalaja bid'ah. Eh, lo kata masuk masuk solo solo mali pasaman, mali pasabi, lo makku lo koi kota jujur aja, nakkeda bid'ah. Nah, bocor kita, bocor itu kurus aja, nakkeda bid'ah, masalah mereka tu nanti, ibu pasal balik masalahnya. Mereka macca, ada kata lo. Iya, macca. Iya, to mappadongo-dongo, to macca to. Cuma, cuma si mappadongo-dongo. Itu kan silam, no? Masa ini kan, masa dia cule-cule, luar biasa. Sayyidina, aga yaro Sayyidina, ponggawana Nabi ya. Ada ponggawa Nabi. Sedangkan kiai dihormati, gurutta Kiai Haji Fatur Rahman, kiai dihormati. Gurutta Kiai Haji Lukman Arake, Kiai Lukman Arake. Nabitta ponna makkiai Nabitta. Makkiai Nabitta. Lo makkeda pateng Muhammad, Muhammad, de'gaga cocok, magi Muhammad? Sedangkan tania kua Nabitta, engka ede, engka seddi to bettai, wettunna Bani Israil, to bettai. Iye to, lima ja' dalam tau e. Jadi kampung cecce manenni. Wettunna Nabi Musa. Jadi kampung, de' napuji, lo pakara-kara maneng tau e. Mate de' pattawa, mate, mate di kampung, mate de' pattawa, mate manenni. Turunni wahyu Nabi Musa. Musa, lokka pattawa tu mate, mate Musa. Mana kau pernah tu ja sipa'na iyo? Maja sipa'na Puang, pakara-kara maneng tau e. Makkedai, makkedai Puang Allah Ta'ala, makkedai Musa. Aga Puang, Puang Allah Ta'ala, makkutanai Musa, Puang. Magi nengka tau e maja sipa'na, jadi kampung pakara-kara maneng? Jadi kau puji kampung, Puang. Mana kata surga tak bawa, nanti kita muka sama turun. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Musa, iya tu naseng, iya tu tomate, iya tu memang bapak itu. Tapi purana baca kitta, kitta Taurat, naruntu aseng Muhammad, massalawa, iya baca jadi massalawa. Nasabari itu Musa pattawa. Nako makkeda ko Sayyidina, aga Sayyidina? Imam masigi. Mana imam masigi? Pak, ya, mau ngaji. Nah, ini mata kaji, imam masigi tu. Dia mau janji betul. Ya, mana gini, mana sih? Ya. Coba saya bayangkan, mereka tuh aku kali ramah kok, Aceh, mungkin kok sama Aceh, dia wajah, tapi mati kita sesekali. Ya, kamu salah, dia mau ngejar lagu tuh, mau jujur ya, ada sih, kita mau di komati. Udah terus terang. Nako kare mega magolo pas sekolah nak magolo ke luna magolo luna magolo di bagor na bagor. Nah, ketika iko na dewa, karena baca doa dilarang, tidak boleh baca doa. Aga pasalama Nabi Ibrahim, wettunna ditunu api. Aga pasalama Puang. Alena bangun Kabai, tania. Sempajanna tania, pakromana tania, hajinna tania, aga pasalama, paddoangenna pasalama. De'gaga robai apie mancaji makecce sengadina paddoangenna. Mekke Nabi Ibrahim, wettunna baca paddoangenna, kunna ya nang dosa. Mekke. Kena de'gaga salama, mate, nacopot kasilang. Aga robai apie mancaji makecce, de'gaga robai sengadina paddoangenna. Aga pasalama Nabi Musa, wettunna dilellung Firauna, tasi dolona, tettong tasi, Firauna diboko. Aga naseng umma'na, Musa, sessaleko macediko. Boko mappuna, tasi dolo, Firauna diboko. Sessaleko macediko, Musa tenang, mau aja lo. Minta pemacai, karena apa ya lo? Ayo, umma'na Musa, mau kumlami kan. Yang mau nabi, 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 lama tak kita, kita diboko Firauna macam ni. Magi dipapake, tasi dolo, kino mateki. De' tono mate toki. Maki Musa tanah dosa, no, ini dia minta pemaaf, protes sama kau lo. Mila tadi Musa. Enggak pernah kata, wah kasar, nah, enggak pernah kata. Nah, enggak pernah kena di tasi, tappa langsung lepa waye, kiri kanan. Tappa langsung mancaji tana. Aga palepa waye? Sempajanna Nabi Musa, puasana, dakwana, pakrobana, zikirna, bukan, paddoangenna. Nako makkeda dalam negara perlu sempajang, maka lebih ketemu tompo ya, tuh dia perlu pengawalan. Mana kalau sempajang negara, nasa tak kalau mana mau lebih, lebih pada kita terima. Ini di Bone subur itu aliran, paling subur itu aliran di Bone. Silakan Pak, silakan, silakan. Tapi mari kita sadar. Aga pasalama Yunus, Nabi, aga pasalama. Paddoangenna, paddoangenna. Karena dia kau enggak tahu pas sekolah anak dia nelo doang, mucilaki ada yang dia. Mucilaki ada yang. Enggak langsung, enggak langsung, enggak memang, enggak memang. Tapi dia ini sengaja kok, bisa mau paham tidak ada. Satu tadi lama kok kan di pola tali satu dah. Bapak Nabi, Bapak ada Nabi Adam. Itu udah biasa, Bapak Nabi Adam lopon. Wah, enggak apa-apa, tiga puluh, Pak. Ini semua sabar, lu kau bilang, kata apa nih? Summa stawa 'alal 'arsy. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Summa stawa 'alal 'arsy. Puang Allah Ta'ala pancaji langi sibawa tana dalam jangka 6 hari. Pura pancaji langi sibawa tana nappa tudang di arasy, tudang itu loh. Nah, ini de' naissengi basa ara. Bapak-bapak ini, de' naissengi nahau, de' naissengi sarapa, de' naissengi arudi, de' naissengi balaga. De' nakisembarang Akorang dibettuangi, parellu magguru. Misalnya ilmu tafsir, usul tafsir, usul hadis. Asbabun nuzul, asbabul wurud hadis e musamero, kada sanahau, kada sasarapo musamero, kada sangarudi, kada sabalaga, makania, tasria, istiara, majas musamero, loko mabbettuangi. Itu carana nalokka bettuangi Akorangnge. Iya ko loki bettuangi Akorangnge, bubarka bani pesantren. Iya, gunana, Pak, kalau diruntuh, apa? Makkedai Allah Ta'ala, "Wa la ta'tul buyuta min zuhuriha." Aja' mutama di bolamu pole pintu di munri. "Wa'tul buyuta min abwabiha." Kalau kau tama di bolamu, pintu dolo. Bettuanna ada ketanda. Pintu ya, tama pintu bola. Harang ditamaki bolata pole pintu di boko. Jadi, kalau kau yang bettuanna, de' diki tama di bolata. Harang ikotama di bolata, pole pintu di boko. Puang Allah Ta'ala harangngi. Iko tangke bolamu pole pintu dolo. Ada lah, binita nasaba bolata. Binita kasi pintu na. Jadi sini. Iya, de' usicoba tau bangsa balaji dia. Napake pintu monri. Naharangngi. Napada meseng mana, mana apa ta? Oh, pintu bola saja. Jadi, dia pintu bola apa? Itu ada mau, ko biasa maccai ku bangung. Engka maccai, pakai maccai ka bangung toh. Marapa lo bangung? Iya. Nah, kayak gue tambah dalil. Ini kan semua ceramah, Pak. Malam bola ada tak? Uang. Sedangkan lembura tadi semua makacuya-cuya. Ya, itu cocok. Dalam tuan kade, ko upangngingrangi, siagu ta sudah. Eh, mari rasa, magalong nasa, magalong mana dirangi. Massola tu ko tidak anu. Mau magalong mana dirangi, massola ta puang. Mu pattong, nggak masalah. Nah, biasa tu ko di kantor e, biasa lo iya, ko sambut, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, do selama', kade'." Dia mesti iya, majikare, kayak gitu. Iya, betul. Iya, nanti bikin masalah. Rasa toleransi, toleransi, dia toleransi. Digo iko malamu, ya udah, toleransi, ko bicara anak, ko kita. Dan aku kata, "Nah, semua gawe ko." Om Swastiastu, Pak Buddha, mereka. Kadang ko tadi, ucapan itu merusak kita. Maneng, asal makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah." Usah tak tahu, tapi usah tak sholat. Makanya ni, percaya senang apa, ada percaya tak kuat. Kata ustaz si, kata ustaz makkokoe. Iya, untuk sana pandai apa anggota apa? Ko engka na satu standar di pintu e, di luar ke, dia nggak ada yang kota sesuatu macet. Nih, itu makkedani. Udah kayak anggota apa ini? Ko, ya, udah tahu, apa mau tuh mana mau apa? Ko engka na satu standar di pintu e, kota pos nggak ada lem. Iya, standar ka di pintu, welaku dua kali aja dua jam. Iya, mana itu, ko mau dua jam? Ko engka setengah darah standar di pintu dia, mau laki atau mati, bah? Iya, mata apa kira? Siapa melakukan itu? Pa' musyrik. Iya. Siapa dia? Ya. Dia nanti ke mata apa, ko lake lettu memang apa joka? Bah, lako tu lattu apa joka? Ko dia bisa lokai, iya Allah, si ngapa dia lattu? Acca, Pak. Iya. Iya, ko engka na satu nampak pula, anu, ada yang tolong, nah, dia nanu lelong aja mana, mau itu, kembali ke lelong aja. Iya, ada apa, siapa tahu, anakku siapa, aku pappulawi, ada yang lebih maja. Coba, coba bayangkan. Nah, ko engka pacceramah, kan nasenna kita. Lebih berbahaya itu berceramah daripada dajjal. Iya. Maka baca ini, iya, ko tomalu dokangi, wajuna tu. Jadi ada lain. Ko kata mau kita kayak kafe mapal, jadi ada lain. Jadi iya, saya ustaz. Ada yang senang kita. Yang paling saya khawatirkan di akhir zaman adalah orang pintar ceramah tapi menyesatkan. Lebih saya khawatirkan daripada dajjal. Iya. Engka ko ustaz, iya, itu biasa sana kan. Nah, berarti saya dia rodo masyarakat, mesti bapak na, berani masyarakat. Nasaba masyarakat ko dipedang nasaba apa masih, dia no biki penno. Dia nanti mau coba, dia nanti dia mau kerja, masa dia mau biki penno, kata lagi macam apa malah nggak. Iya, kenapa, kenapa kayak gitu? Iya, matasika ni BTB wan, nasaba ustaz, wani penno, ini perlu jamaah. Maka tak apa, tak harus maccarama matasi ta dompan. Nasaba perlu jamaah kan? Namo perlu jamaah. Siaga 10, 10 melo 50, maka iya sita tau nanti, oh. Pasti apa? Nasaba ke Pak Bupati ini, Pak, makan mie dong kan. Dia nanti semua cara tak dompan dia. Tapi macam apa kami tak tahu orang itu. Biasa tu maccarama ki, nasa. Tapi asal nasi cara usah terus ya. Ko itu susah suruh maccarama, itu susah dari sana ini. Coba ini mati di berapa ya? Nako iko cowok apa ya? Iya, nah ini. Nako iko cowok, nako iko cowok, iko sampai-sampai. Iya. Ini kamu tak koma tuh. Iya. Ini dia tuh cuma sampai sana, Pak. Kamu kan, jadi ko dia, Pak. Nako iko mata koma, apa dia? Tapi iya dia mengerti, iko kurang paham. Nah, cuma kamu tu iko. Iya, betul. Kamu tu ini. Nah, kamu tu iya, Pak. Harus ni. Iya, makana ni, jangan lupa lo sana, tentu lo mana bisa salama. Jadi, iya lo pada nangnya, iyatu passalama gitu ya. Bahkan ko ukuran hadis iya, engka to mate. Iyaro tomakkeda nasaba, iyana sempajang matu bawang. Puang, ada Puang taku. Maka Puang si magello onrokku. Simenre pangkaku, aga manai masa majang matu bawang. Maka ko Alla Taala, anamu ri bunge dena pada mellau doangengngi. Iya, jaji pada mellau doangeng. Iya, ko engka ana de nakkedoangengngi tomatoanna, iyatu ana madosa ri tomatoanna. Iya ko masussaki, aja tabi masapa iyaro tomatoanna. Tapi sauta doangeng. Itu siaga dena, anana bawang doangengngi. Iya, itu Puang mellau doangengngi. Itu Puang, itu Puang temmaga, makkedai Puang, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, wa bil walidaini ihsana." Napattu Puang Alla Taala, "Aja musompa manennungeng sangadinna aleena." Maka napattu Puang Alla Taala, "Wa bil walidaini, appedecekko ri tomatoammu." Wettu mate tomatoammu, appedecekko. Iya, apa wajiki paja appedeceng ri tomatoatta ko mate. Magi pale ko mangkaga lakkaitta na poneki. Ko mangkaga lakkaitta, poneki pangajari lakkai. Iya? Iya, ko tolong ni, Ma, poneko, pangkatu tu lakkai lo ko jasipa. Nah, ko deng, si boti-boti mama, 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 boti-boti mama, sendiri di papa mata. Mama, mama, salah, mama, stres, stres. Ko kamu ni tomate tomatoanna, stres, stres. Sisa puluh taunna iko harus masuk neraka nanti mani tu. Itu yang kau balaskan orang tua, orang tuamu. Iko biar mani engkoro. Makkedai, man lam yasykurin nas, lam yasykurillah. Ko de musukkuruki tau iya sanako iko, berarti de gaga kesyukuran lao ri Puang Alla Taala. Ini kan boleh pada sini, dena talinga. Iya. Engka biasa pegawe, jaji luka pesan apa? Bisa tu de bagi dulu. Iya mau supaya pegawe, iya mau supaya sana apa-apa, abal-abal. Dibuka de kayak dia mau pokoknya sama aja sapal seletong. Kepegawaian boleh, de sanggup ngurus. Jumpana tidak sanggup, saya telepon ni Jumpana. Magi ede. Maka de, iyaro di Jumpana kepegawai de tu istri apa? Itu sini kita ka. Kenapa ini? Kedana begini-begini. Kalau ada ustaz lo apa laporan. Tapi de gaga, de gaga binenna. Coba bayangkan apa laporan. Ustaz lo de gaga binenna. Iya. Bali-bali laporan, nanre gajinna. Nanre gajinna rodo kasi joto masnya selama ko mate. Iya. Ini orang tu apa kalau ustaz rodo. Iya musu, iya sasa de ku musu, sasa de ku musu, Pak. Bali-bali pelina, nanre gajinna nanre gajinna kan pura-pura dia kena jam. Iya. Makanya tu ko gawe di akhir tanai. Iya kona guru makan sapa gawe iya, majeng umur makai, kalau ada laporan sana. Nah, ke Dewi saya, kita suri. Ko cucu mama, ko ama, tapi ko dosa juga bali-bali. Iko matu ko gawe makan saya kalau nama. Iya so ko gawe, apa tu? Pegawe onrong namanya cuma lece-lecena, majekko di pengadilan malampu. Gara-gara telepon, orang telepon, Pak bisa Pak, biasa Pak kalinya. Anggota itu tu cuma lecena, kalau onronna ko tu mau taro na, cuma lecena bela. Akhirnya penggawe de, majekko ni, de naji, mate mau mate silonna telepon ko tamanna. Makanya sana de tara apa kaja Pak. Jangan perlu tapi kerikil dosa pada tau pada. Ko Puang Alla Taala gampang. Mendingan ko tomega dosana, ponolai tani dosana ko toba ri Puang. Tapi pada taue, ini berbahaya. Iya. Berbahaya pada taue. Makana pada sienge sekuatta de wajib magau sekuatta. Iya. Itu biasa. Iyatu ko lesseki bola, kadang engka mabbola, mappossi bolana. Possi sebbo, untuk sebbo, pincara apa, acara apa. Siapa itu ngopi? Mami siapa bola? Aku biasa ke apa nama? Maka ada masuk musim mate itu tu ka. Ini saya kayak ustaz si, apa kan jor-jor kan. Tapi iya itu Pak, de wettu ustaz nanti iya. Biasa jamaah tabligh itu. Nah, saya makan saya. Kedua 40 hari ka. Ayo saya, saya ceramah, ceramah siapa maceramah apa ka si udah kayak. Jamaah pamula apa nampa waceramah. Ustaz tokki ga ka? Mappa de wassongko terus, de wassongko. Maka ustaz tokki ka, jaji biasa ka mobbi maceramah. Mama, mama, mama de massongko ka? Intel Ustaz. O ini Intel Ustaz, itu maceramah ro, itu Intel. Tapi de sekaku iya, tolong cari. Makana, iyaro, iya paling pertama akidata. Iya, tapadecengi. Kemudian agapi padecengi rodo. Alasanna, pepaccingetta. Engka to disiala kuburuna, engka to disiala kuburuna itu.